ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ້. ມື້ນີ້ຍັງຢູ່ຝັ່ງໄທ ຄລິບນີ້ຍັງຢູ່ຝັ່ງໄທຄືເກົ່າ ຢູ່ຊຽງລາຍຢູ່. ຕອນນີ້ຍັງຕິດໄຟແດງ ໄຟແດງລ້ຽວຊ້າຍ ໄຟຂຽວລ້ຽວຊ້າຍ ໄຟເຫຼືອງກໍລ້ຽວຊ້າຍ. ພຸ້ນ ຕຸກກະຕາ ໄປໄດ້ແລ້ວ ໄຟຂຽວກໍລ້ຽວຂວາ ບໍ່ແມ່ນລ້ຽວຊ້າຍເດີ້. ເຮັດຫຍັງ? ສະບາຍດີພຸ້ນ ເຈັນຮ່ວງເດີ້ ນາງພິມເດີ້. ທີ່ຕໍ່ໄປຄື ໄປທ່ຽວໃສ? ສິງປັກມັນນະ. ສິງປັກ. ສິງປັກ ປໍເນາະ. ໄຮ່ສິງ. ສິງປັກ ໄຮ່ສິງ. ໄຮ່ບຸນລອດ ໄຮ່ສິງບຸນລອດ. ເຈົ້າເປັນຫຍັງຫັ້ນ? ໄປທ່ຽວອັນ ເມົາຖ່າຍຮູບ ເອົາເບິ່ງອັນຝຣັ່ງ ເອົາເບິ່ງອັນບ່ອນໃດກໍເບິ່ງເບິດ. ພຸ້ນ ເບິ່ງທາງໜ້າພຸ້ນ ບໍ່ຕ້ອງເບິ່ງອັນທາງຊ້າຍມືເດີ້ ເຈັນຮ່ວງເບິ່ງທາງໜ້າພຸ້ນເດີ້. ຊິໄປທ່ຽວໄຮ່ສິງ ສິງປັກ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກຢູ່ນີ້ ຄືມາປະເທດໄທນະປະທັບໃຈ ຖະໜົນຫົນທາງນີ້ແຫຼະ ອັນອື່ນກໍຄືແບບ ໂອ້ໂຫ ສະດວກສະບາຍ. ອືຫື ທາງໄປທາງໃຜທາງມັນ. ພຸ້ນ ຮອດແລ້ວ ເຈັນຮ່ວງ ຮອດແລ້ວເດີ້ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ໂຕສິງໂຕນີ້ ເປັນແຕ່ໂອສະໄນເອີ. ພຸ້ນ ສວຍ ລົງ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ. ພຸ້ນ ເອົາເຊື່ອງແຫຼະ ຖົງຫັ້ນນະ ມ້ຽນເດີ້. ເພິ່ນເມົາລົດ ນາງເພິ່ນເມົາລົດ ນາງບໍ່ລົງເລີຍ ນາງເມົາລົດ. ສວຍມາກ ພຸ້ນ ເພິ່ນຢາກໄປຖ່າຍຮູບ ອັນນີ້ໜຶ່ງ. ອາຈານ ອັນນີ້ຕິ ອາຈານໄປທ່ຽວແລ້ວຫັ້ນ. ທ່ຽວຕອນໃດ? ຕອນນັ້ນ ຖ່າຍລົງເຟສຫັ້ນ. ເອົາລົງຄລິບ. ອໍ ເອົາລົງຄລິບຫັ້ນ ຄລິບແລ້ວຫັ້ນ ແມ່ນ ບ່ອນນີ້ແຫຼະ. ງາມສຸດແລ້ວ. ນະ. ໂອ້ ຊິໄດ້ຖ່າຍຮູບ ອັນນີ້ຄືໄຮ່ສິງປັກຊຽງລາຍນະຄະ ໄຮ່ສິງປັກຊຽງຮາຍເດີ້ ພຸ້ນ ງາມບໍ່ພິມ? ເຈັນຮ່ວງພຸ້ນ ເບິ່ງລົດ ອໍ ພິມວ່າ ສວຍມາກ. ຈິຫໍບອກວ່າສວຍມາກ ສວຍແມ່ນບໍ່ລູກ? ພຸ້ນ ຢາກນັ່ງບໍ່ລົດແບບນັ້ນ? ຢາກ. ພາສາອັງກິດວ່າຫຍັງ? ໂຕສິງ ພິມ ພາສາອັງກິດວ່າຫຍັງ? ຫື? ແມ່ນ. ພຸ້ນ ເພິ່ນໄປລົດ. ເມື່ອຍຕິ ເມື່ອຍນະ ນາງບໍ່ຍອມລົງລົດເລີຍ. ເຄີຍເຫັນບໍ່ ໂຕສິງໃຫຍ່ແບບນີ້? ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃສ? ບໍ່ເຄີຍເຫັນ. ເຫັນແລ້ວເປັນແນວໃດ? ບໍ່ຢາກກັບເລີຍ. ບໍ່ຢາກກັບ. ຢາກຢູ່ນີ້. ຢາກຢູ່ນີ້ ຮົ່ມ ອາກາດ ຕອນນີ້ແດດອອກແລ້ວ ຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຕອນເຊົ້າຝົນຕົກ ເກືອບຊິບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ໄປຖ່າຍຄລິບຢູ່ວັດຮ່ອງຂຸນ ໄປທ່ຽວວັດຮ່ອງຂຸນ ແລ້ວກະມາບ່ອນນີ້ ແລ້ວກະຍັງຊິໄປຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ພານ້ອງໆເຫັນ ພວກນ້ອງເຫັນບໍ່ຂີ້ເຫຍື້ອ? ພຸ້ນ ພິມແລ່ນໄປຖ່າຍຮູບແລ້ວ ເຫັນຂີ້ເຫຍື້ອບໍ່? ງາມສຸດ ງາມສຸດແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ບໍ່ເຫັນຂີ້ເຫຍື້ອຈັກອັນ. ບໍ່ເຫັນຂີ້ເຫຍື້ອຈັກອັນ. ແລ້ວເຂົາຄືບໍ່ມີຂີ້ເຫຍື້ອຊັ້ນ? ມີຄົນກໍບັກຫຼາຍໆແມ່ນນະ ລົດກໍຫຼາຍແມ່ນນະ ເປັນຫຍັງເຂົາຄືບໍ່ມີຂີ້ເຫຍື້ອ? ເຂົາຮັກສາ ເຂົາຮັກສາຫຍັງ? ເຂົາຮັກສາຄວາມສະອາດ ເວົ້າໂລດ. ມາແລ້ວເຮົາກໍຕ້ອງເບິ່ງເດ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ມາແລ້ວບໍ່ຢາກກັບ ບໍ່ແມ່ນມາແລ້ວບໍ່ຢາກກັບ. ພຸ້ນ ເພິ່ນຢາກຖ່າຍແຕ່ຮູບ. ຖ່າຍໂລດ ຖ່າຍໂລດ. ມາແລ້ວກໍຕ້ອງເບິ່ງວ່າ ບ້ານເພິ່ນຫັ້ນນະ ເປັນແນວໃດ? ສະອາດໜ້າຢູ່ແມ່ນນະ? ມາແລ້ວບໍ່ຢາກກັບ ຊະນວມກັບພິມວ່າ ມາແລ້ວບໍ່ຢາກກັບ ເອີ ບໍ່ຢາກກັບ ແລ້ວຢູ່ນີ້ເດີ້ ດຽວອາຈານກັບຜູ້ດຽວເດີ້. ອາຈານ ມື້ອື່ນອາຈານມາຮັບເລີຍ. ມື້ອື່ນອາຈານມາຮັບ ອາຈານບໍ່ມາຮັບແລ້ວ ຊິໃຫ້ຢູ່ນີ້ເລີຍ. ເພິ່ນໄດ້ມາສົມໃຈແລ້ວ ງາມ ໄດ້ມາເຫັນສົມໃຈແລ້ວ ແຕ່ແລ້ວຫັ້ນ ຢາກເຫັນແທ້ ຢາກເຫັນວ່າ ຢາກມາທ່ຽວບ່ອນທີ່ວ່າອາຈານມາທ່ຽວຖ່າຍຮູບວ່າຊັ້ນ. ງາມ ພຸ້ນລົດ ນາງບໍ່ຍອມລົງລົດເລີຍ ເມົາ ນາງເມົາລົດ ພຸ້ນ. ນີ້ເຂົາມາຖ່າຍຮູບ ຝຣັ່ງຕ່າງຊາດກໍມາເນາະ ແຕ່ວ່າຊ່ວງທີ່ເຮົາມາຮອດໄຮ່ສິງປັກນີ້ ຄືຕອນທ່ຽງ ຖືກຊ່ວງເຂົາໄປກິນເຂົ້າທຸກຄົນ. ໂອ້ ຖ້າວ່າຍາມຕອນເຊົ້າກັບຕອນແລງ ຖ້າວ່າຕອນເຊົ້າກັບຕອນແລງ ໂອ້ໂຫ ຄົນຫຼາຍສຸດແຫຼະ. ຢາກຖ່າຍຮູບກໍມາຖ່າຍຍາມບໍ່ມີຄົນ ມາ. ໂອ້ໂຫ ສວຍງາມ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສວຍມາກເລີຍຄ່ະລູກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອ້ໂຫ. ປິ່ນຖ່າຍວິດີໂອ ບໍ່ຕ້ອງປິ່ນນ້ອງນັ້ນ ພໍແລ້ວ ບໍ່ຕ້ອງຖ່າຍຮູບຫຼາຍແລ້ວ ຖ່າຍຮູບມັນ ນີ້ ແມ່ນ ນ້ອງຖ່າຍຄລິບຕິ? ພຸ້ນ ງາມ ມາ ອາຈານຖ່າຍໃຫ້ ມາ ດຽວອາຈານຖ່າຍໃຫ້ ມາ. ຄັ້ງໜຶ່ງໄດ້ມາເນາະ ມາທ່ຽວພຸ້ນ. ເຄີຍເຫັນບໍ່ລົດແບບນັ້ນ? ພຸ້ນ ບໍ່ເຄີຍ ເຫັນ ເຫັນແຕ່ຢູ່ໂທລະສັບ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນຕົວຈິງ. ເຄີຍເຫັນແຕ່ຢູ່ໂທລະສັບ ເຫັນແຕ່ຢູ່ໂລກໂຊຊຽວ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຕົວຈິງ ມື້ນີ້ໄດ້ມາເຫັນຕົວຈິງ. ສະອາດບໍ່? ສະອາດ. ງາມຕາບໍ່? ງາມ ງາມ ເຫັນແລ້ວບໍ່ຢາກກັບເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ຄືໄຮ່ສິງບັກ ໄຮ່ສິງປັກ ຕົວປໍປັກເນາະ ບໍ່ແມ່ນບັກ ພຸ້ນ ອໍ ພຸ້ນ ຖ້າວ່າມີເວລາເນາະ ຍ່າງຫຼິ້ນຕອນແລງ ກັບຕອນເຊົ້າ ເຂົາ ຖ້າວ່າເຮັດສະໜາມກ໊ອບນີ້ຄືຊິຄັກສຸດ. ໄປທ່ຽວພຸ້ນກໍໄດ້. ແມ່ນຫຍັງ? ບໍ່ມີຫຍັງ. ປະເທດໄທສະອາດ ແບບບໍ່ມີຂີ້ເຫຍື້ອ. ບໍ່ມີຂີ້ເຫຍື້ອ ບໍ່ເຫັນຂີ້ຝຸ່ນເລີຍ. ຕະລຶງເລີຍ ແບບມັນ ຕະລຶງ ອຶ້ງ ງາມ ແລ້ວມັນກໍສວຍ ສວຍ ສວຍງາມ ไม่รู้จะพูดยังไง ໄມ່ຮູ້ຈະພູດຍັງໄງ ສວຍ ຕະລຶງ ອຶ້ງເລີຍ. ໄດ້ມາເຫັນຄັ້ງແລກ ເປັນແນວໃດ? ຮູ້ສຶກແນວໃດ? ບໍ່ຢາກກັບເລີຍ. ບໍ່ຢາກກັບ ບໍ່ຢາກກັບເລີຍ. ພຸ້ນ ຕົວສິງ ຕາຄ້າງເລີຍ ບໍ່ຊ່າງຊິເວົ້າຫຍັງເລີຍ ພຸ້ນ ນັ່ງເລີຍ. ໂອ້ ຖ່າຍຮູບງາມກໍ ຊິຖ່າຍຮູບໃຫ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ພຸ້ນ ເອີ ງາມສຸດເລີຍ. ງາມສຸດເລີຍ ງາມແມ່ນບໍ່? ໂອ້ໂຫ ສວຍມາກຄ່ະ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄດ້ມາຖ່າຍຮູບ ໄດ້ມາທ່ຽວ ເຫັນສົມໃຈແລ້ວ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເກືອກເລີຍເພິ່ນນະ ບໍ່ສົນໃຈຫຍັງເລີຍ. ລຸກຂຶ້ນເບິ່ງ ແມ່ນຫຍັງ? ເພິ່ນຕະລຶງ ບໍ່ລຸກໄດ້ບໍ່? ຢາກຢູ່ນີ້ຕິ? ບໍ່ລຸກໄດ້ບໍ່? ອັນນີ້ເຮົາຕ້ອງຂອບຄຸນເນາະ ຜູ້ສະໜັບສະໜູນ ຜູ້ທີ່ວ່າຢູ່ເບື້ອງຫຼັງໃນການເດີນທາງມາທ່ຽວໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທາງຝັ່ງໄທ ເພິ່ນໃຫ້ຄ່າເດີນທາງ ຄ່າກິນ ເນາະ ຄ່າທ່ຽວໃນມື້ນີ້ເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນເຮັດວຽກຢູ່ປະເທດດູໄບເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ຄ່າເດີນທາງ ເພິ່ນເຊີໄພຣສ໌ ມື້ນີ້ຄູອໍກໍມາເຊີໄພຣສ໌ນ້ອງໆເນາະ. ບໍ່ແມ່ນເງິນອາຈານໃດ ອາຈານບໍ່ມີເງິນຊິພາພວກນ້ອງມາທ່ຽວບ່ອນໄກໆແບບນີ້ເທື່ອ ນີ້ເປັນ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທາງຝັ່ງໄທເນາະ ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ ມາເຊີໄພຣສ໌ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ຄູອໍກໍເຊີໄພຣສ໌ນ້ອງໆເນາະ ນ້ອງໆໄດ້ມາເຫັນບ່ອນງາມໆ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທາງຝັ່ງໄທ ຄົນໄທເພິ່ນ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທາງຝັ່ງໄທໄດ້ເອົາເງິນໃຫ້ເຮົາ. ໂອ້ ຂອບຄຸນເດີ. ຖ້າວ່າພາສາໄທກໍຂອບຄຸນຄ່ະ. ພຸ້ນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ເວົ້າພາສາລາວກໍໄດ້. ຂອບໃຈເດີ. ແບບມັນ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເລີຍທີ່ມາຢູ່ປະເທດໄທ. ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດຂອງນ້ອງພິມເນາະ ທີ່ໄດ້ມາທ່ຽວ ມາເຫັນ ມາຢຽບແຜ່ນດິນໄທວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ. ແຕ່ເຈີນຮ່ວງນີ້ໄດ້ມາແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ ມາຕໍ່ຢານຳອາຈານເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນມາຢູ່ຊຽງຂອງເນາະ ແຕ່ອັນນີ້ເຮົາມາຢູ່ຊຽງລາຍ ແລ້ວກໍໄປ ໄດ້ທ່ຽວຫຼາຍບ່ອນຫຼາຍທີ່ແບບນີ້. ຮູ້ສຶກແນວໃດ? ຕື່ນເຕັ້ນຈົນເວົ້າບໍ່ອອກເລີຍ ດີໃຈເລີຍ ແບບມັນຕະລຶງ. ງາມ ງາມ ງາມທີ່ສຸດເລີຍ. ງາມທີ່ສຸດເລີຍ. ບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບນີ້ມາກ່ອນ ນ້ອງໆກໍດີໃຈເນາະ. ສິ່ງທີ່ນ້ອງໆອຶ້ງ ແລ້ວກໍຄືແບບບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນຕິ ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນເລີຍວ່າແມ່ນຄົນໄທເພິ່ນເອົາເງິນໃຫ້ມາທ່ຽວ. ຄິດວ່າແມ່ນຂອງອາຈານແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ຄິດວ່າຂອງອາຈານ. ອາຈານຍັງບໍ່ມີເງິນພາພວກນ້ອງທ່ຽວແບບນີ້ເທື່ອເນາະ. ໂອ້ ສາມສີ່ຄົນ ອາຈານຈະເອົາເງິນຢູ່ໃສ ຂະໜາດອາຈານນີ້ໄປຈ່າຍຄ່າຢາກໍຍັງບໍ່ລອດແລ້ວ. ດີໃຈ ເນາະ. ດີໃຈ ດີໃຈຫຼາຍສຸດເນາະ. ພຸ້ນ ຍິ້ມເປື່ອຍ ດີໃຈ ແລ້ວກໍຂອບໃຈ ຂອບໃຈເປັນພາສາລາວເນາະ. ຖ້າພາສາໄທວ່າ ຂອບຄຸນຄ່ະ ຂອບຄຸນນະຄະ. ລອງເວົ້າເບິ່ງ. ຂອບຄຸນຄ່ະ. ຂອບຄຸນນະຄະ. ຂອບຄຸນນະຄະ. ພຸ້ນ ວ່າຫຍັງ? ແມ່ນຫຍັງ? ສັບປະລົດ? ພຸ້ນ ເພິ່ນຮູ້ສັບປະລົດອີກ. ບໍ່ແມ່ນຕິ ສັບປະລົດແມ່ນນະ? ຢາກກິນ ພິມຢາກກິນ ເອົາມາຢູ່ນີ້ເດ້. ເນາະທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍເປັນສະຖານທີ່ທີ່ວ່າເຮົາມາແລ້ວກໍມາແວະຖ່າຍຮູບເນາະ ຖ່າຍຄລິບ ແລ້ວພຸ້ນເບິ່ງ ບໍ່ຢາກກັບເລີຍ. ນັ່ງຫັ້ນຕິນະ ໂອ້ ຊິນັ່ງຢູ່ຫັ້ນເລີຍ ບໍ່ກັບເນາະ. ບໍ່ກັບກໍບໍ່ກັບ. ລາກ່ອນ ບາຍບາຍ. ບາຍບາຍ. ນັ່ງຖ່າຍຢູ່ໃນລົດພຸ້ນເນາະ. ນີ້ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍມາທ່ຽວຖ່າຍຮູບເນາະ ພຸ້ນ ນາງກໍດີໃຈມາ ໄດ້ມາເຫັນພິມກັບເຈີນຮ່ວງ ມາຕະລຶງ ແບບບໍ່ເຫັນຂີ້ເຫຍື້ອເລີຍ ຄືສະອາດ ບໍ່ເຫັນຂີ້ຝຸ່ນເລີຍ. ອັນນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍສິ່ງທີ່ອາຈານລືມບອກພວກນ້ອງ ເວລາໄປເຂົ້າແຖວເຂົ້າຄິວຫັ້ນນະເນາະ ເພິ່ນມີລະບຽບວິໄນເດີ ຢູ່ຝັ່ງໄທນະ. ແລ້ວກໍຢູ່ໃສເພິ່ນກໍມີກ້ອງວົງຈອນເນາະ. ຖ້າວ່າກາງຄືນນີ້ສະຫວ່າງໝົດແຫຼະແຖວນີ້ນະ ຢູ່ຕາມທາງ ເຫັນບໍ່ ໄຟຟ້າເພິ່ນເຍືອງທາງ ສະຫວ່າງແຈ້ງໝົດເລີຍ ເນາະ. ບໍ່ກັບແທ້ໆນະ. ເອົ້າ ແນວໃດບໍ່ກັບ? ມາເຫັນກັບຕາຈົນບໍ່ຢາກກັບເລີຍ. ມາເຫັນກັບຕາແລ້ວຈົນບໍ່ຢາກກັບເລີຍ ດຶງເລີຍ. ອ້າວ ລຸກໄປ ຍັງຫຼາຍບ່ອນໃດ ຍັງຫຼາຍບ່ອນໃດ ບ່ອນເຮົາຊິໄປນະ. ບໍ່ຢາກກິນຕິນ້ຳປັ່ນ? ມື້ກີ້ຍັງຢາກກິນນ້ຳປັ່ນແມ່ນນະ. ພຸ້ນ ພຸ້ນວ່ານ້ຳປັ່ນແລ້ວກໍ ເນາະທຸກຄົນ. ດຽວ ຝາກທຸກຄົນເນາະ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ເພື່ອຈະບໍ່ໄດ້ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ ເຮົາຈະໄປທ່ຽວບ່ອນໃດນັ້ນ ຝາກຕິດຕາມໄປນຳກັນເນາະ. ຕາມເລີຍເດີ. ຝາກຊົມໂຄສະນາຊ່ອງຂອງຄູອໍໃຫ້ຈົບ. ມີບໍ່ຂີ້ຝຸ່ນຕິດ ສົ່ງ ບໍ່ມີແມ່ນນະ ບໍ່ມີຫຍັງຕິດເລີຍເນາະ. ໂອເຄ ເຮົາຕ້ອງກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ ບາຍບາຍ. ອາກາດເລີ່ມຮ້ອນລະ. ເຈີນຮ່ວງບໍ່ຢາກກັບ.